Sta ast tiltan, be sta ast appi. Ka ast na appin, ka plūja pa appin? Dabber ni widāimai, ka plūja pa appin, adder dīwai jāu wīrstmai widāwusis, ka arwiskai ast na undan. Zmānes ast ikāigi zukkai. Spārtai tūlan ast en stesmu laīwu, ka tenēi segēi interessantan un kawīdan swintikan turri anga ka. Stwen ast timran. Sta ast genā sen kīrsnans skebelins. Genā sen kīrsnans skebelins, bet tālis ast genā sen kīrsnans skebelins. Tenesses prusna ast palīgi, adder kitā genā ast sen wārmjans skebelins. Sen wārmjans. Kitā genā ast sen brūnans skebelins. Stwi jāu maisātan. Mazzi būtwei dīgi sen brūnans be sen geltaīnans. Jā. Adder stwi ast genā sen pannus skebelins. Nu, ni, as jāu ni waīda, anga sta ast genā. Aīnunts en rānkai laīka sāulin. Krimma. Sta ast krimma. Kitā krimma. Ikāigi en meddju. Ikāigi en meddju. Etāri. Kwēitas. Kwēitas. Garrjai. Garrjai. Krimma. As asma en meddju.